Ma, Lauren, bono chis ma. Lamia. Si jaga ai masa. So masa dumo ko kinon. Kadu agat tiika. Ka ho mi manano so dudas. Ka ho ato samano so adi atu. Mana selo akur dap likin kumali. Duko da kopsi si chemu memu kuma kot kama buda tali. Tameno duko da ko simle tampa pe muchin oe hinka kito. Sale iche kardoli ne do. Taru iche pindoli ne do. Seli yam parma mut maya. Maya santare yodo likindo. Molum chak dupal chadu kunu molum taru oe mugolo gum hinka kinto. Malarang tara de rang saduku do. Dumo do time yan nyikima. Asu, kanya, tacho nun tara ato dari pachim chulyan chunda tele. Ato miigo liigo miitiir continue miikadi do koda akin do. More ado la do akur sa kunemi oe hinka kindo. Sisi ke icha abi atema koda hiipa jiido ado mada kama hura telnya. Ke, ho aga miila miigo liigo miikasa. Ke, ke. Moso ura de isal. Ni salle sangko kasan wa kakachil. Ho kama wala tali. Ke, ho aga mala. Asu, Renu tere ngunu ka field department de chaka miila heniike a. Molu ka group tere chakino la lune lugo lune cho a. Mo mi inggo le pa. Nii miila? Long mi molu sano boring e pa. Hojalo pa ngo buso so lyo. Ngim tulu pa nii cho, mo tere ngunu ka agin chakana do la a. Mo ya song jang duna ma ngo cho. Buso mi apa to no. So ngunu pa adu nyo hem hena ma po no. Ngunu nupa, ngunu so kam pa adu, ngunu ka work mi ama jala. Hala de, pa hala so do cho. Hojalo posta ka more si data nata ngo buso ka pa ngo inla te inla ke ma. No Discovery Channel kama po? Nii mata hiinkane, kone kone hiinkane adu adu inla more research pa indu nan kapa ma po? Hala ine mo insu cho, jalo pa mo apun tapa ine inla kendo ne. Ngo koda hala isi tapa ngo inla ke masi mi ata more mi kala lala. Ata nuta. Ina ka ngo koda dula ke ma cho. Nga mi o ngunu hem mo peta pa ya masa. Hone e ngo ya Renu lu no Arunachal no ha ngo ya igina no jaga e mo charge da lula do. Ma, ho ha mi apa to, ngam so ne hen drop ya oi bipe. Ka kona. Masak alisio. Ai ja. Ngunu ka Gohoi sir ji aya, mo ka teaching ano aisi do. Boring ako a. Ngunu ka Sharma sir lo strict ja ko la ano. Mo ka na pa de yo. Ka ai. Strict la an ke den, ngunu ngami ke hiinba dana bilo ka. Class 10 no hajir katar la ko du la na. Me to ke strict strict na mo na. Mo adat nii ma, just to ko. 30 bidam mar khai da. Tene bai pa da sis. Chi na lo ke no. Bilo ke himba. Okay. Tachon nii hang kapa budu aido. Chuma isni pido ash kala do nanti raj. Gira ka donya dono, no ini, ata to hibi jinya ni wa. Kami. Kasi hikap mas pen kaka. Masi, masi ma kisi. Naru. Naru miru si. Ma kona apa tu? Apa tu kisi ni? Naru si, ano, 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 yoi. Kanya, ngunu so, nei tapi ngunu sengko ngunu nei kini ngunu. Six seven pai kalak ngunu pai ni to. Ya. Six seven pai ka ai to. Buka. Aya, denge. Kunja khora denge. Nila, ya tuka. Kanya. Sini ko, sini kan pe. Ayo, susu mesti ya. Ada. Dia, dia. Sini Anthoceros species. Sini yang mana chara chara. Sini yang. Mejo jaga. Mejo. Si aido. Si ya. Si ya. Si a. Si tin mana? Si masa mana buka tato? Si buka sa koda. Aya, lucky. Koda, si masa koda. Ni ka si masa koda. Ni ko ko. Sinta. Saka sisi nyo iso bulu bukla experiment miikasa posi ke nyo chipa kunzi sila mana. Mana a. Kanya, kau kadilo ka. Carnivorous reptiles. Apa ma animals nii? Asu, kanya ne hang pai bura. Ngiinyi Anthoceros species pa hendo, sample kone collect miika biin cho. Anthoceros ha? Nii, kaka? Si phala pela hendo. Anthoceros species ha? Si Anthoceros species pa hendo, sample ako collect si ngiinyi miika biin cho a. Siika leaf mi first part inner layer mi detect miitii la, hiika hawa solution out alto. Ke, sample mi so akan ato. Titration experiment miika bar la result mi kakasa. A, gloves sino, no pe atok tan. Asu, tacho ha anyi, gloves hel giito. Sisi mun bibi miikindo nii? Yasi til to tiika conical flask ho. Siinkane ke kindo a? Yasi. Hosi tolbii ma a, ho simi pyaso alkindo ne hada? Kada se dota, kada la mata ka. Ai, kato tiika a. Chemical box no pe lali to e. Siike ha? Methylene blue no pia do. Oh, methylene blue ne pe dul kene. Nii drop pipe? Four five kene do. Methylene blue. Si siika mixture kapasa do a. Book ani no. Si siika mixture aya sudo nya a. Aya niit ke. Asu, no ka reading mi note miila to kuda. Hala, mo ko na himba ma, mo nga, kasi mo ko ito mo a. Ali atin la mo na. Mo, ito la. Mo na iyo lo, ito la. Ipa zanela. No, na api pinsi no. Chichu. Asu, Asu, bag no ato. Saman nii bag ho ke done, nii bag ho ke san halo ke hato dane nii inso. Hala a. Aya, iriru. Yang dene hendo mata chala. Uf. Uf. So sa da te bedo. So ni ati ga. So ap sa da ai dum ha. Uf. Ju na ni zo ta. Ai. No, ai ke no. Oh. Ya po. Ma, ne kala simi galu ta punta ta. Oh, si toilet paper, ipa tiipa nan. Ipa tiipa nan ne? Ipa tiipa nan. Government no, ipa tiipa nan manu sense mo video a. Ha? Ma, kaka no liang. Sio. Koda haji ne kre, haji.